Ka jingwan ujor ka wi ka man bei wa chong chnong ha Wapung chnong wa dang hap le hapoh ka East Jaintia Hills District, cha i ki nong yalam seng wa em ka wi ka khon yong kawa kreh chitai chapoh Gujarat wa dang hap hapoh yong ka city Ahmedabad. Wa ni ka khon yong ka la em ka jingsuba le yong kiwa ym yoh phone di ka kamwa la chi tiaw la duh 15 tarik. Tæ na liang, kam tæ na ka liang yong i ka JNC dap i da ka machine yong ka jingsngewkhia. Ha ka 19 tarik da yoh i u lai file ya ka wi ka FIR hitai ha Ladrymbai Police Outpost. Kam tæ sngewsuk ku khana ya phi wa lyngba ka jingkreh chitom yong i police wa ha ka 20 tarik da yoh i ka jingtip wa toh da yoh ki police u pynlait ya ni tai na poh Ahmedabad City. Tæ ha ni ka por na ka liang yong nga u Vice President yong ka JNC Central Executive Committee, e yoh ya ka jingkhublei wa kyrpang ya ki police Ladrymbai bad kamjooh ya ka office yong u SP wa da kreh chitom wa u pynyoh ya ka ni khynnah kat haduh da poi ko ha ka tu 20 tarik yong ni tiaw. Pat ka i khublei kyrpang wa chuh chuh ya ka Madam Mary Synta wa man le kam ka MLA yong ka Sutnga Saipung constituency wa da ya cooperate lang wa iwa da pressure ki ya u SP wa u phone bad wa u kreh ya ka ni kam wut wut. Kam tæ ha ka ni ka por na liang yong nga wa ym yoh ktien de wa ong kitbok o ya ka kong Mary Synta wa da yarap tylli tylla wa pynpoi suk ya ka ni ka khon yong ka ni ka man bei cha ka ni ka district yong i. Ei wa u Blai u nang ya luti ya phi ha i kamwa bha chi kri pait ba yong phi u yoh phi ya ka met ka phat wa chait wa nang. Tæ ha ka ni ka por na ka liang yong nga da ka machine yong ka jingsngewkhia bu o ya ki khon khro yong ka district yong i. Kam da yoh phi ha lad pathai khubor kha kha mo em hi ki wan kreh chitai om ye u len li thu jakpoh ki pli. Tæ hynrei bun sien hi dang ini wa dep tia lo dang yoh phi mi du khubor wa ar ngut ki khynnah na thai East Jaintia hi chai lam bakla chitai chai ki thaw khai met mo. Tæ nga bu ka jingkyntu ya kiwa ha chwa u lai phi chitai pait bha di wa miat ne em kam u thu tre phi. Ym hoi man phi ki tæ ki cha pynbeit e. Tæ khamtam i ki bei ki pa ki nongchong chnong yong i ki East Jaintia ym hoi i lad wa re phi ya ki khon ki kti yong phi le u lai ki chitai khlem da tip tikna i jingtoh wa kamnu tæ rukom kreh kamnu tæ rukom khih yong ki. Em kam u syndong bha phi ni bha u pyrthai ka ni channai u toh u pyrthai wa ma. Tæ kam u pynkynmaw wa ha u snem 2024 na liang i ka Jaintia National Council dep launch i ya ka wi na ka movement yong i. Dep launch i ya ka wi na ka mission yong iwa i pyrtui i ka Save Jaintia Mission. Hapoh yong ka ni ka Save Jaintia Mission em san tylli ki mat jingdawa. Tæ hynrei na uwi na ini dep em ka tæ ka mission yong iwa da e jingmut i cha ka sorkar kam wow thap kreh thap khih ya ki u chna noh ya ka policy ha ki ni ki cement, ki ni ki cement company ko em ha thaiñ East Jaintia waroh. Khnang wa yoh u myntoi ki khon khro yong i, yoh lait ki le u man kha kha kam ni jingjia.